Absen lima, enam poin. Bapak ini boleh, boleh. Tuan, tolong lagi, Mas. Mundur, saya pertama ke Mami. Apa, apa nonton deh? Apa sih, apa, apa? Kan dia aja dilawan. Aku kan lawan. Saya nantikan pakai peti, peti. Oi, bagus. Gol pertama untuk MAN 2 United Kota Bima. Dicetak oleh nomor punggung Come on. Di nomor 14. Kakak, kami suruh aja ya. Karena sih dia gitu. Ayo bangun. Bangun. Awas, awas. Tiwara Honda. Tiwara Honda. Nomor 2.